Nitâk thusua ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 24 tha thani February kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. Dr. Seiminlin Haokip Delhi ah thugen ding ziakin COCOMI in a la dodal hi. COCOMI in a la dodal ziakin Delhi ah University Festival ah Dr. Seiminlin kiladok Delhi University ah thugenna mang ding ah tialdaw lak ah khat ahi. Kuki Organisation, KNO spokesperson Seilin Haokip chu zia hun kimatna ding ah a min kiladok ahi. Dr. Seilin thu a la gen kitna chun zia gual hin a gen kit hi. Gmail khat hina chung chun in Dr. Pandas in panelist la hi ziakin program a hung pang dingin ti'n ei ko in, ken le kipâk tak in ka pom in Delhi ka la zuan ngal hi. Himaleh Delhi ka tung phat in vaihawm haw'n ka min kilâkdaw thu ei gen un, media ah a la thethang ziak un, kipumkhatna COCOMI haw a pat in dodalna nasa tak a um ziakin, zia program ah hi pan hung la tak in ti'n le ei la kigen khum hi. Seilin in a la gen bena chun zia program ka pang ding hi COCOMI haw'n nasa tak ah a la dodal ziak un ka min kiladok ahi ti'n le a la kigen hi. Seilin in a gen kitna chun India government tawh kihouna kâl ka pang theilo ziak hi bang ziak hem ti'n le question a la bawl hi. Delhi mun ah university program thil kibawl hi khat panpina kibawl ahi ti hetdaw thei ahi ti'n le a la gen hi. Police haw'n gari kigumang tamtak lak ah gari 15 a la mudok kit uh. Manipur Police haw'n thagum ah sum kidawlna tawh numei chung ah khansiatna leh dan tawh kituak lo ah thil kibawl gari 15 a la mudok ui ti'n official haw'n zani chun a la gendok ui. Gari kigumang nasa tak ah a kibelap ziakin police haw'n gari kigumang haw mudaw kitna dingin special drive a la bawl ui. Imphal West leh Thoubal district sung ah dakkal 24 sung in four wheeler gari tawh two wheeler gari nga a la mudok ui. Police haw'n gari kigumang 15te lak ah pani a la koite chu a la man ui. Kigumang haw chu ahileh Mahindra three tawh Tata leh a dang dang haw a la hi. Zia gari haw hi ahileh mi chuam chuam kiang ah sum kidotna leh numei chung ah khansiatna leh dan tawh kituak lo ah thil kibawl ahi ti'n a kigen hi. Police haw'n a gen be kitna chun zia special drive hung kibawl hi mun dang dang ah le kichiapi ding ahi ti'n a kigen hi. Police haw'n gari kigumang tawh kisai ah thuchian he haw'n amau haw hetsak dingin le dotna a bawl hi. Zia gual ah thil kibawlte leh dan tawh kituak lo ah thil kibawlte hi sukbei ahina ding ah mipi lam ah pat kithuapina bawl dingin le dotna a bawl kit ui. Video a pat police haw rap kibawl ziakin mi khat a la kiman hi. Manipur state sung ah mun chuam chuam ah Meitei volunteer haw matdaw ahi nung in social media platform chuam chuam ah video a pat in Manipur State Force leh commando haw chung in demna sâng tak a bawl ziak un police haw'n Moirangthem chu a la man ui. Ama hi KCP active member khat hi'n a kigen hi. KCP ah pang masang ah PLA ah pat a la jamdok hi dan in le a kigen kit hi. Ama thudotna a la nei un a thugen haw pat in suizuina a la nei ui. Imphal West district ah Seikhul Lemba Singh kiti kum 31 a la mandok kit ui. Lemba hile a kigen dan in KCP ECT Meitei cadre ahi ban in sum thagum ah kidotna leh dan tawh kituak lo ah gâlvan kichawkna panla hi dan in le a kigen hi. Ama pat in mobile phone khat leh identity card khat a la mudok ui. A kikhut zoppi kua hileh dan tawh kituak lo ah nasêm police ahiloleh security force haw chung ah demna hung bawl talo dingin thupuan le a bawl kit ui. Chu ahiloleh ti gual ah demna kibawl haw hi a hung kimat khâk kit ahileh sâng tak ah gawtna hung kibawl ding ahi ti'n le hetsakna a bawl ui. Lamka Sungpi khawpi ah gâlvan matchâk mudaw ahi ban in thingnui mi ah pang mi khat le a la mandok ui. Security force haw'n dakkal 24 sung search operation leh area domination a bawlnau ah gâlvan matchâk bang hem jat le a la mudok kit ui. Zia chan chu tuni tâk a ding ah news i ngaithâk thei hi intin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.